was blind, but now I see. ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓬꓲꓼˍ ꓐꓰ ꓮ ꓐꓱꓽ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓤ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓐꓰ ꓮ ꓐꓱꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓑꓵꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓮ ꓓꓯꓼ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓱꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓡꓳꓸ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓢꓴ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓐꓱꓽ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓐꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓤ ꓪꓳꓽ ꓡꓳ ꓪꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓾ ꓛꓳ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓐꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮ ꓐꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓳ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓱꓽ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓢꓲ ꓘꓳꓻ ꓣꓴˍ ꓙꓳ꓿ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓪ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓔꓴ ꓡꓳ ꓙꓳ꓾ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯˍ꓾ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓯ ꓡꓰˍ ꓥ꓾ ꓕꓱ ꓘꓶꓸ ꓮ ꓔ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶˍ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓜꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓘꓳꓻ ꓣꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓷ꓿ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓔꓬꓳ꓾ ꓜ ꓟꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓪꓳꓽ ꓡꓳ ꓪꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓙꓲ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓐꓷ꓿ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡ꓾ ꓪ ꓜꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓟꓬ ꓜꓲꓽ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓢꓰꓼ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓚꓰꓹ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓰꓼ ꓒ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶˍ ꓟ ꓪꓳꓻˍ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓔꓯ ꓐꓯꓳ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓜꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓶ ꓘꓳꓻ ꓣꓴˍ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓜꓳꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓪ ꓠ ꓔ ꓐꓷ꓾ ꓜꓳꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓪ ꓠ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓜꓳꓽˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓳꓽˍ ꓐꓷ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓳꓻ ꓣꓴˍ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓳꓺ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓳꓺ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓴˍ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓥ ꓥꓪ ꓙꓴꓽ ꓘꓪ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓳ꓾ ꓬꓲ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓛꓵꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓥꓪꓸ ꓢꓲ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓢꓲ ꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓛꓳ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓬꓰˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓳꓻ ꓣꓴˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓰꓼ ꓒ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴ ꓒ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓾ ꓘꓰꓹ ꓓꓳ ꓖꓰ ꓠ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓾ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓙꓬ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴ ꓗꓴˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓽ ꓠꓯ ꓡꓰˍ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓲꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓗꓷˍ ꓟ꓾ ꓕꓽ ꓖꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓗꓷˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ꓿ ꓢꓲ-ꓠ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓜꓴꓽ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓶꓽ ꓦ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓝꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓶꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓙ ꓠꓶꓽ ꓡ ꓖꓶ ꓞꓳ ꓙ ꓠꓶꓽ ꓡ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓶꓻ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓥꓳꓽ ꓗꓷˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓑꓲꓸ ꓦ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴˍ꓿ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓚ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓐꓱ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓦꓰꓼ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓱꓻ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓰ ꓙ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓻ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ꓿ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽˍ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲꓽ ꓫꓸ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓙꓳ꓿ ꓥꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓶ ꓢꓲꓽ ꓬꓹ ꓓꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ꓾ ꓠꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓯˍ ꓟ ꓶ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓱꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓒꓯꓼ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓦꓰꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓕꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓖꓶ ꓫ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐꓯˍ꓿ ꓠꓲꓹ ꓡꓵ ꓡꓵ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓰꓻ ꓡꓰ ꓜꓰꓻ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓐ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓙꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓵ ꓡꓵ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓔꓬ ꓟꓬ ꓒꓵꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓠꓲꓹ ꓡꓵ ꓡꓵ ꓮꓽ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓵ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓬꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓒꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓵ ꓡꓵ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓬꓽ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓬꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓙꓳ꓾ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓙꓳ꓾ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓙꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓖꓶ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓥꓪ ꓛꓳꓽ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓓꓽ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓲꓽˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓛꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓳ-ꓓꓳ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮ-ꓐꓶ-ꓡ ꓬꓲ ꓢꓸ ꓤ ꓡꓳ-ꓔꓶ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓶꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓰꓳ ꓙꓳ꓿ ꓡꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓮ-ꓐꓶ-ꓡ ꓐꓯ ꓙꓽˍ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ 318 ꓣꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓤ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ 318 ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓖꓼ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓖꓼ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓤ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓚꓬꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓧꓪꓸ ꓣꓳ꓿ ꓓꓶꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓴ ꓔꓯꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓟꓶ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓐꓴ ꓶꓻ ꓤ ꓶꓻ ꓟꓲꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓬꓲꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓔꓯꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓢ-ꓡꓱ-ꓪ-ꓔꓲ ꓟꓳ ꓚꓱ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓔꓲ ꓒ ꓠꓬ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓲꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓳ ꓚꓱ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓢ-ꓡꓱ-ꓪ-ꓔꓲ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓿ ꓔꓯ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓔꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓖꓴ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓚꓪ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓐꓰ ꓮ ꓐꓱ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓪ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ꓿ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓾ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓡ ꓥꓪ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓯꓹ ꓤ ꓡꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓫꓵꓻ ꓧꓳ ꓙꓲꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓠꓽ ꓟ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓠꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓐꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓡꓲ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓚ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓤ ꓚꓱꓹ ꓬꓰꓳ꓾ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓤ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓕꓱꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓖꓬ ꓫꓵ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓟꓵ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓐꓰ ꓮ ꓐꓬꓱꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓥꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓲꓹ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓪˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓗꓪ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓻ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓜꓰꓻ ꓖꓴ ꓜꓰꓻ ꓡꓰꓳ ꓙꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓫꓬꓻ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓙꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓫꓬ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓗꓹ ꓦꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓱꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿